مقدر عباس خان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ پہلے ہک مستری ہاویں۔ جی۔ ہیں؟ جی۔ ہݨ فری لانسر ہیویں۔ جی۔ کیڑھی شے زیادہ پسند ہے، مستری والی یا؟ فری لانسنگ والی زیادہ پسند ہے۔ وجہ؟ وجہ ایندے چ انکم زیادہ ہے ٻاہوں۔ ایندے چ چوکھا عرصہ لائے فری لانسنگ وچ؟ کم از کم 6 مہینے تھی ڳئے۔ 6 مہینے تھی ڳئے۔ جی۔ زیادہ کنے زیادہ، کم از کم نا؟ زیادہ سے زیادہ۔ زیادہ کنے زیادہ، ٹھیک ہے۔ مستری دا کم چوکھا عرصہ کیتے؟ 9 سال۔ 9 سال؟ جی۔ کیڑھا کیڑھا کم کریندا ہاویں؟ یکا جیڑھا بلڈنگ دا کم ہوندا ہے، اساری، پلستر، ماربل، ہر شے، ٹائل، مکمل کم کر سڳدا۔ اساری، پلستر، ماربل، ٹائل، ہر شے، اوکے۔ اوکے۔ چلو مستریاں میں زیادہ کنے زیادہ جہاڑی کتنا ہے؟ 1300، 1400، 1500۔ 1300، 1400، 1500 تائیں جہاڑی چاتی ہے۔ جی۔ کتھاں؟ ملتان، ملتان، اے سمجھو ہر پاسے، اسلام آباد، مری، لاہور، ہر پاسے اتنا ہی جناب۔ سدھارو کم کیتے؟ سدھارو۔ ہݨ فری لانسنگ ہے جیویں، ایندے وچ زیادہ کنے زیادہ جہاڑی کتنا لڳی ہے؟ ایندے کنوں زیادہ توں زیادہ ݙیہاڑی لڳ ویندی، 50 ہزار دی لڳ ویندی ہے، 10 ہزار۔ تہاݙا جیڑھا اپݨا پروجیکٹ لڳا ہووے، بھئی میݙا اتی ہزار دا پروجیکٹ ہک ݙینہہ لڳے۔ میݙا وݙا پروجیکٹ لڳے 60 ہزار دا۔ 60 ہزار دا؟ ݙو لڳن۔ ݙو لڳن۔ جی۔ 60 ہزار دا؟ 60 ہزار دا۔ تے اتھاں تساں 60 ہزار مہینہ کماندے ہاوے ایویں؟ جی۔ 40، 50 ہزار بݨدے۔ ہاں، 40، 50 ہزار بݨدے۔ اوندے جمعے دی چھٹی وی ہوندی ہے۔ جمعے چھٹی، محنت ہی زیادہ ہوندی ہے۔ محنت سارا ݙینہہ زیادہ۔ مزدوری کرو دھپ تے۔ نہ کپڑے بندہ صاف ستھرے پا سڳدا ہے نہ کجھ، ایں واسطے۔ تے ایندے جلے میں تہاکوں آکھیا ہے کہ تساں سٹارٹ کرو، تہاݙے ذہن وچ کیا آیا ہے؟ میݙے ذہن وچ ایہی ہے کہ بندے سمجھدے ہن آن لائن کم فراڈ ہے۔ ہاں۔ جے میں کم وچ آیاں نا، ولا میکوں پتہ لڳے بھئی اے فراڈ کائنی، اے حقیقت ہے۔ اچھا۔ تہاݙی تعلیم تے اتنا کائنی؟ میݙی تعلیم 7 ہے۔ 7 ہے نا؟ جی۔ 7 تعلیم ہے۔ جی۔ جلے میں تہاکوں آکھیا تساں فری لانسنگ سٹارٹ کرو، تہاݙے ذہن وچ کائنی آیا کہ میں تاں، میݙی تعلیم اتنا کائنی، میں تاں کر نی سڳدا؟ میں تاں سوچے بھئی میں پڑھ لکھ ہی نی سڳدا، کیویں میں چیٹنگ کریساں، کیا کریساں، بس اے گوگل ٹرانسلیٹ ایویں سݨ سݨ کے بس ہݨ سکھ ہی ڳئے ہیں۔ ہݨ سکھ ڳئے ہیں۔ جی۔ کوئی بندہ تہاکوں انگلش وچ کلائنٹ جلے ڳالھ کرے، ولا ڈیل کر گھندے وے؟ آرام نال۔ آرام نال۔ ودھیا توں ودھیا، جیڑھا پی ایچ ڈی کیتی کھڑے، اوہی میسج کرے تہاکوں 1 منٹ کنوں پہلے جواب ملسی۔ کیا بات ہے، پی ایچ ڈی آلے کوں 1 منٹ ہے۔ جواب ملسی۔ مطلب انگلش اتنا چنڳی تھی ڳئی ہے۔ جی۔ ٹھیک تھی ڳیا۔ کیڑھی شے دا کم کریندے کھڑے وے؟ میں ویب ڈیزائننگ تے کنٹینٹ رائٹنگ۔ ݙوہیں کریندے کھڑے وے؟ ݙوہیں کریندے۔ پروفائل چنڳی چلدی پئی ہے؟ پروفائل اچھی چلدی پئی ہے۔ ماشاءاللہ۔ کنٹینٹ رائٹنگ دا تہاݙا وݙے کنے وݙا پروجیکٹ کتنا لڳے؟ 70 ڈالر، 70۔ 70 ڈالر۔ ویب ڈیزائننگ دا وݙے کنے وݙا پروجیکٹ کتنا لڳے؟ 220، 210۔ اچھا۔ جی۔ ٹھیک ہے۔ ایوریج کیا اندازہ ہے کہ مہینہ تساں ٹوٹل کتنا کماندے پئے وے؟ جݙݨ دا ایں فیلڈ اچ آئے وے، جی۔ اوور آل جتنا ہے، جیویں اݙے تساں کماندے ہاوے نا مستریاں دے، جہاڑے لیندے ہاوے، ولا اوور ٹائم وی لیندے ہاوے۔ جی۔ اتھاں ہی تہاݙا اکیڈمی تھی ڳیا، تہاݙا فائیور تھی ڳیا، سارا کجھ، مہینہ تہاݙا کتنا بݨ ویندا؟ 2 لکھ، میکسیمم 2 لکھ بݨ ویندا۔ 2 لکھ مہینہ؟ جی۔ آرام نال بݨ ویندا؟ آرام نال بݨ ویندا۔ ٹھیک ہے۔ عرصہ کتنا تھئے؟ 6 مہینے۔ 6 مہینے۔ جی۔ 6 مہینے دے بعد تساں 2 لکھ روپیہ مہینہ کماندے ٻیٹھے۔ جی۔ جلے مستری وچ تساں کتنی سال لائن؟ 9 سال۔ 9 سال۔ جی۔ اتھاں کݙاں 2 لکھ مہینہ بݨے؟ کائے نہ۔ پکی ڳالھ ہے؟ پکی ڳالھ۔ اچھا۔ تہاݙے جیہاں کوئی مستری بھرا اگر آکھے میں ایں فیلڈ اچ آنا، کیا خیال ہے کامیاب تھی ویسی؟ آرام نال تھی ویسی۔ کیویں؟ او ݙوجھے مہینے تے بھڄ ویسی۔ بندے تھوڑے تھوڑے پریشانیاں بڑھ ڳئن، بندے کوں پریشانیاں دا سامنا کرݨا چاہیدا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں نا بھئی اے کر سڳدے تاں میں کر سڳداں۔ ݙیکھو ساݙا کم جیڑھا ہے آن لائن اتنا ݙکھا یا مشکل تے کائنی، تہاݙا مشکل ہے۔ اے آسان کم ہے، بندہ بس ایویں ٻہہ ٻہہ کے پریشان تھیندا ہے تے یار ٻیٹھا کوئی کم ہی کائنی، 24 گھنٹے بندہ سم ستا وی رہ یا ٻیٹھے۔ ہاں۔ ایں واسطے مشکل لڳدے۔ ٹھیک ہے۔ باقی تہاݙے جیویں دھپ دا کم ہے، اوندے کنیں تاں مشکل کائنی۔ او آسان ہے۔ پہلی کمائی جو میں تہاکوں پہلے ݙسے میں گاڑی گھدی ہے، انشاءاللہ اڳتے کوئی وݙی تہاکوں جے کم کریساں تہاکوں ݙسیساں۔ انشاءاللہ۔ عباس خان سئیں گاڑی گھدی ہے اور گاڑی دی وی ڈھیر ساری مبارکباد۔ پہلی گاڑی ہے جیڑھی خود گھدی ہے، ہیں؟ خیر مبارک۔ کہیں مستری رابطہ کیتے انہاں ݙیہاڑیں اچ، کہیں آکھیا ویسے عباس خان توں تے گودا بݨ ڳئیں، اساں اونویں ودے ہیں، کوئی ساکوں ہی ݙسا۔ پنج چھی بندے فون کیتے۔ کتھوں دے ہن؟ ہک ݙو اے پارک وچوں فون آئے، ݙو چار اے اسلام آباد وچوں، ایویں ہن علاقے دے۔ نئیں، پراݨے مستری جیڑھے کوئی انہاں نال رابطہ کائنی، جنہیں پچھا ہووے، یار اڄ کل کیا کریندا پئیں؟ کائے نہ۔ اچھا یار، نمبر کائنی ݙتی کھڑے؟ نمبر کائنسے ݙتی کھڑے۔ نمبر ݙیو نا۔ پچھلیں کوں کݙاہ نی بھلݨا چاہیدا۔ ٹھیک۔ جیڑھا تہاݙا پچھوں ہے، تاں اگر کوئی لیبر ہے تہاݙے کٹھے کم کریندا ہے یا تہاݙا کوئی مستری ہے، اوکوں کݙاہ نہیں بھلݨا۔ ٹھیک ہے۔ جیڑھا انسان پچھوں بھلدا پئے نا، جی۔ بس او ختم۔ او کہیں کھاتے دا کائنی۔ جی۔ پیسہ سارا کجھ کائنی۔ لیکن مہنگائی دے دور ہے، پیسہ کماوݨا چاہیدا ہے اپݨے ٻالیں ٻچیں واسطے، لیکن پچھلے کوں نہیں بھلݨا چاہیدا۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، تہاکوں تہاݙے ڈھیر سارے مستری سعودی عرب ڳئے کھڑن، جی۔ دبئی ڳئے کھڑن، تہاکوں کہیں مشورہ نہیں ݙتا سعودی دبئی ونڄݨ؟ میکوں آکھے نے، آکھے نے ویزا تیݙا گھندے ہیں، سارا کجھ، توں قابل بندہ، توں اتھاں آ، سوہݨا کمیسیں۔ اچھا۔ اور میں آکھیا سڄݨ میں پاکستان، ویندا نہیں، اتھاں ہی مزدوری کرݨی ہے۔ ایں واسطے تے ول میݙے بھائی آکھے کم ہے تے ول اللہ سئیں ٻانہہ پکڑ گھدی ہے۔ اللہ سئیں ہتھ پکڑ گھدے، ٻانہہ پکڑ گھدی، ماشاءاللہ۔ اے ݙسو کہ جیڑھے سعودی دبئی کھڑن، جی۔ جیڑھے ڳئے کھڑن، جنہیں تہاکوں سݙیا مستری، انہیں چوں کہیں گاڑی گھدی ہے؟ کائے نا، او وݙے سعودی دبئی والا وݙا توں وݙا ٹپ مار کے 1.5 لاکھ رپئے رقم ہے۔ اساں 1.5 لاکھ کے کمانا جی ٹکر ودے پاکستان نکمے ہیں، کوئی کم کائے نا۔ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ مطلب انہاں کوں آکھسو نا یار سعودی عرب چھوڑو، اتھے ہی آؤ، ایہو کم کرو۔ آکھسوں۔ ساݙے کنا ہک بندہ ہے، پرسوں دبئی چوں سپیشل سکھݨ۔ او دبئی چوں، مزدور؟ ہاں، مزدور بندہ ہے۔ دبئی چوں 4 مہینے دی چھٹی گھن کے آیا ودے، ویزا ہوندا چلدا پئے۔ او ہی سکھݨ آیا ودے۔ اسلام آباد؟ اسلام آباد۔ گھر ہی نہیں ڳیا۔ ٹھیک ہے۔ ولا تاں اوندی ویڈیو نہیں بݨاوݨی، ہوندا ناں ہی نہیں گھنݨا، اے نہ ہووے گھر والے ولا غصہ تھئے پئے۔ جی۔ ٹھیک ہے۔ ایسے عباس خان ہے، میݙا چھوٹا بھرا ہے، میں پہلے ݙسا ݙیواں، میں پہلے ݙسیا وی ہے۔ کجھ لوگ نہیں منیندے نا بھئی اے چیٹ کیویں کریندے، اچھا۔ آرڈر کیویں گھندے، انہیں کوں میں چیٹ ہی ݙکھا ݙینا، اپݨا اکاؤنٹ ہی ݙکھا ݙینا۔ لوگ اکاؤنٹ نہیں ݙکھیندے۔ ہاں، اکاؤنٹ تاں کوئی نہیں ݙکھیندا۔ تساں کیمرے اچ اے ݙیکھ گھنو، 204 ڈالر میں کڈھوا سڳداں۔ ہاں، ہݨ توں سکرین قریب کر نا، نظر آوے۔ اتے کرو تھوڑا۔ ہاں، 204 ڈالر۔ اے 204 ڈالر میں کڈھوا سڳداں۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، اے اگر تہاکوں رات کلائنٹ آئے دبئی دا، میکوں درہم ݙیندا ہئی 250، میں اوکوں آکھیا میں ٹاپ ریٹ ہاں 300 گھنساں، پہلے اوں 200 آکھے، ولا میں اوکوں آکھیا میں 300 گھنساں۔ اچھا۔ اے چیٹ تھئی۔ اے عباس خان چیٹ ݙکھیندا ٻیٹھے، اوں بندے نے آکھے تہاکوں میں 250 درہم ݙیساں۔ جی۔ 250 درہم کتنا بݨدے؟ او بݨدے 19200۔ 19200۔ جی۔ سوچو اگر تساں مستری ہوندے، کیا ہک ݙینہہ اچ 19000 کماوو ہا؟ کائے نا۔ صرف 5 منٹ دی چیٹنگ اچ 19200۔ صرف اساں پاکستانی بندے ہیں نا، میں آکھے تھوڑا زیادہ، میں آکھے 100 ڈالر، 30000۔ ہوندا اے اماؤنٹ ہے بھئی درہم جو ہن، او بݨدا ہے 70 ڈالر۔ ٹھیک ہے۔ ایں واسطے سودا تھوڑا مسٹیک تھی ڳئے، کلائنٹ آندے رہندن، ایندا کوئی ایشو کائنی۔ صحیح تھی ڳیا، صحیح تھی ڳیا۔ تساں ساݙی موٹیویشن ہیوے، ہک مستری بندہ اڄ فری لانسنگ کریندے، ٹھیک ہے۔ ݙوجھا گھٹ پڑھیا ہویا، ست پڑھیا ہویا، اڄ انگلش دے کنٹینٹ رائٹنگ کریندے۔ جی۔ ایویں؟ جی۔ کیا خیال ہے، ایندے اچ کوئی بندہ رہندے پچھوں مزدوری بھڄدے، شودا جیڑھا تگاری چیندے؟ اکثر بندے پچھدن، یار توں لکھ پڑھ نہیں گھندا، کیویں کلائنٹ نال ڳالھ کرینا ایں، کوڑ ہے۔ اے میݙا ہی موبائل ہے، اے کلیئر میݙا اپݨا ہی ہے، ہر بندے کوں پتہ ہوسی کہ اے عباس دا موبائل ہے۔ ہاں۔ پکچر میݙی لڳی کھڑی ہے۔ ہاں۔ کیونکہ اے اوریجنل ہے۔ ہݨ بندہ ایہو کجھ آہدے نا، اے اوریجنل ہے، میں خود ہی کم کرینا۔ چیٹ کرینا، میں گوگل ٹرانسلیٹ توں کرینا۔ کیونکہ میں لکھ پڑھ تاں سڳدا نہیں، سݨدا ہی ہوندے کنا، کریندا ہی ہوندے کنا۔ کوئی کلائنٹ تہاکوں میسج کیتے، جی۔ تہاکوں سمجھ تے نہیں آندا، ولا کیا کریندے وے اوکوں؟ اوکوں کاپی پیسٹ کر کے اردو اچ سݨدا۔ اچھا۔ ولا اوکوں اردو اچ الوینا، انگلش اچ کاپی کر کے ولا اوکوں سینڈ کر ݙینا۔ ایسے عباس خان دا پراسیس ہے، میسج کاپی کریندے، گوگل ٹرانسلیٹ اچ اردو ٹرانسلیٹ کریندے، ولا اردو سݨدے، ایویں؟ جی۔ ولا اردو الویندے، ولا اوندے انگلش ٹرانسلیشن تھیندی ہے، ولا او کاپی کر کے کلائنٹ کوں بھیڄیندے۔ کئی ٹائم گوگل پٹھا ہی تے ول کھڑدے، آکھو کیا تے لکھدا کیا ہے؟ ولا میں سݨدا، چیک کرینا تسلی واسطے، کلائنٹ اے نہ آکھے بھئی بندہ ہے فری لانسنگ کریندا، بھئی ایکوں آندی ہے یا۔ اچھا۔ ہاں۔ ہݨ گوگل کئی ویلے او جیویں چھوٹے رستے جو گھن ویندے، گوگل میپ، اے ٹرانسلیٹر ہی تے ایویں کریندے۔ غلط کریندا ہے، بندے کوں سݨݨا چاہیدا، تسلی کرݨی چاہیدی ہے، اے نہیں ہووݨا چاہیدا بھئی تہاں کاپی کرو تے فوری بھیڄ ݙیو، کسے ٻئی لکھی کھڑا تساں ٻئی لکھ کے بھیڄ ݙیو۔ اچھا۔ تسلی کرو پہلے۔ انہیں انگلش دے دوبارہ ٹرانسلیٹر کریندے؟ جی ہاں، سݨدے ہیں پہلے، بعد تے سینڈ کرݨے کلائنٹ۔ بہترین، اے تاں ٻہوں اچھا فارمولا ہے۔ پچھے تاں او تاں ختم تھی ڳیا جی، انگلش آوݨ ضروری ہے، پچھے انگلش دا آوݨ ضروری کائنی، موبائل استعمال کرݨ ضروری ہے۔ بندے کوں موبائل یوز کرݨ آندا ہووے، ݙوجھا اے پتہ ہووے، اے کنورژن ہے، اے فیڈ بیک ہے، اے چیٹ کیویں کرݨی ہے، آفر سینڈ کیویں کرݨی ہے، بالکل نواں ہی بندہ ہی جلدی نہیں تھی سڳدا، اوکوں 3، 4 مہینے لڳسن۔ اوندے بعد کامیاب تھی۔ اوندے بعد کامیاب ہے۔ ٹھیک ہے۔ اڳوں تہاݙا کیا ڈریم؟